Bueno, sí. Bueno. Tánksï jarhani tsïmini tumbichani, tsïmini achechani nono, ka tsïmini sapirhatichani tsïmini tsípekua jinguni, mántani uéxurhini erontani jarhak'a arini para ch'ísï tsípentani nono, ka no sólo jucha ixu, máruteru isï comunidadecha mák'u jásï ari jásï jántskani jarhasïnti nono. Parece jini San Juan Nuevo pauani úkorheaka ma antaperakua, tsïmanka arhinhak'a kúrpitecha, pauani ima úkorheati jini San Juan Nuevo. Ka ixu, gracias a los jefes de tenencia, Ayuntamiento de Quiroga, tata presidente, tata Jaime, kánekua tsípekua jinguni kújpantaxati imats'ï ma apoyo para tsïmini ankuni íntsaani ma ono. No kánekua, pero parece que antankuaka ono para tsïmi sáni atarakorheni jimi sáni ampe. Arhustaskachi tanipurhu. T'arhetskuecheri, jauati premiación para primer ka segundo ka tercero. T'arhe ampakiticheri, ima jauati primer ka segundo, o eka jarhasï más hasta tercero, o exeaka chaberi nanachi jinguni organizarikorheati tsïmani ánkuechani jinguni. Ka xenchekiri, tsïma jauati premio para primer ka segundo ka tercero. Ísï arhustakata tanipurhu. Iásï, este, p'ímarheapirini compañeroechani tsïmikisï jarhuataaka para calificarini para nésï antapeti uéraa. Uarharichani kurhakuani eska jiniani isï inchajpeakani. Jean Rivera, pámentuts'ïni jauatini comisariado de bienes comunales ixu Santa Fe anapu, ka suplente. P'ímarheasïnti compañeroechani eskiksï pasariuaka jiniani mésalu para cha ampe uénani ia. Imaksï compañeros sáni ankuni jápkani. Y para su conocimiento también, para su conocimiento también, eankunksïni eska imanka califica, creo que Maratito. Eankunksïni tsïmini uarharichani eska ankuakani imani calificarikorheakani, esa anku originalidad. Nuevas creaciones se refiere a ánkuecha nono, jimpa uarhakuecha. Vestuario ka coreografía, tsïmiuati conceptoecha tsïmani calificarikorheni jauaka. También para el conocimiento de tsïmini anku concursariuaka uarharicheri. Fallo imanka jurado íntspeakani va a ser inapelable. Ísï pati tsïmana erankuerakua para a la hora de calificarini. Ka ini grupo jimpochi uénani japirini ia erokaparini, eska iámentu ampe sési uéraaka, eska inte máteru compañero jefe arhini jápka. Ka chánksïni k'uiripuechani kurhachenksïni de favor que eskitsï ankuaka ono, eskitsï comportarikorheaka ánkuecha. De acuerdo pues, eska nékani ono. Pasajkukue, Santi, para que se animare, ora. Pasajkukuecha, kánekua pasajkukue tsïmini. Arisï tata jefe, parece que andema norte suni uanaka, enka inte xáni k'éri ma feliz uanaka. Terutsemue, terutsemue. Xáni isï kánekua indeksïni nónhatia, se. Kánekua pasajkukue tsïmini. Kánekuachi Diósï meiamu jukantani tsïmini niños ka p'ímarhiaparini máteru ono Seminario. Asta xáni isï jánireni. Gustachaksï máteru. Gustakuarhu máteru isï, tata Saúl. Kánekuachi Diósï meiamu jukantani tsïmini niños, ka ískuchi p'ímarhiani jarhani máteru ono Seminario. Parece Seminario, como xarhirakua jukandurhecha, xarhirakua jukandurhecha. Eska itsï ixu enakuni jauaka no antaparhakuentani jauaka. Ande pasajkukue, para que se animariuati ande. Ande pasajkukue.